Ane abu tunglung, sulu hara be ngo singa abu nyi, ane nyi, pai nyi bolai la Lotus Temple be kata wa adung ne la. Nule na sulu temple kanya bare ya? Hamja ka, ka atas. Oh, mai. Mai tingkong la. Okay, Lotus Temple. Lotus Temple je ka atas. Temple sam ka, ka telung saja bukuna. Tulu baje ke nyo ke si anya pe nyo tapa. Nyo ku soang sira do ke nyapa. Ngule si kata be ke je adung duku Lotus Temple. Ane abu tundale kam kata nela anya kata orang te video mo madu na ai, hebe je kam. Hebe je kam ngule ra be talo katare. Ngomudu try miss kataran miss la ila. Oke. Bichoi miss tula oke. Geos la nala bingtam datang orang tagun ka ma mo suri re chingma. Tuis katan ka jina ai. Sing la adung duku orang ba dei. Barbar mai tunglung. Ngam kapa mari kam to, ama ku katam. Ngam kanang ya, ke kanang pane pana ogap na ai. Ngosi belak. Pare pare are kunung orang mana ai. Ngula katam tabi Lotus Temple te do pana. Katam tano ke singa ane abu belang tung ya na ai ra. Pai bol na. Nula katam ta Lotus Temple lang. Background se te to pa ngo si ang dung nel ai. Delhi si sakar japa na. Si sakar micha go. Sala gamla na ai long sangul tu lo goyang na. Terima ba na. Ajang haraya lo ge sakar karling la na. Kato kan anya katam tare ne, anya anak kaya to. Ariku. Oga si information center na ai. Information center. So. Oke ban Lotus Temple bare ngam na ai. Oh, ngula si hari Lotus Temple be. Nyi agja apa si? Morning ipa go. Kaju kaju nyi pumla itare na. Te Lotus Temple na ai. Kanya to. Ngule si adung do Lotus Temple be. Oke, surrounding sana ai bagan na. Rong tia hi charnyo charnyo bo. Kyoso ja bo hi pe nya pa na. Iye pul dus duk nare chingkuma. Pul dama kam si chola. O tago mala. Keu ka piling ra nyare kula. Alo alo do nye kuba narang ahi na ai rang tia. Iu pe pa mo wa sar nal takal. Kalama ebe ja ne ka kato. Anya jam pe nang ena. Lung sama pai pai. Sa pak ni re wa. Mesin lele imalo. Mising ko pai. Alum alum potong talaga hari mising goli ima. Ya pai. Li jam li impa. Ngule sira adung duku. Anya kanya to ane abu tungulung. Lotus Temple si haba lokam Bahai Dharma ge bulu ge humku nama na ai, Bahai Dharma. Christian neb kalam na Christian ge church se, Hindu ge temple e, o Muslim ge mosque e, o ngulu ge Nyedar Namlo ngai sang lo doji do Nyedar Namlo tanang lo adi gal do, hep kalam na ngul yar kume do he do mangjang boga. Hab na ai, ngo song ngule ala to katare ke ta anak reku. Oke si. So ari ane abu tunglung. Si oke dunen. Juta nga pi ha be oke. Oke chukul pe pi lakal naling ta. Juta ge lamu kuma dunen na. Duk polo ha ba nulam muja ge la nya tu de muja ge man ku biad ne na. Osong la juta naling la ka polo pakam tape pi kula blo. Rumal tape pi mula suga atan ne la ai. Juta nga pi su tungnya tu. Ke ane abu sa juta nga pi si piling la. Piling juta nga piling to. Piling to bolo bosta bala om. Boso la petar. Boso la pepe kal naling juta ke amu pam pante te. Onga juta piling la tape pi nam ai. Onga singa juta nga naling chuksil lepaku. Onga bolo ako tape tar ke ai. Abu ane aso aya nyi ke. Ke tolo tolo nge tolo alo ta ta ngo alo saling tan e. जिसके पास भी जूते चप्पल का बैग है वो इधर आ जाए लेफ्ट। Thik hai. Ono alo nge. बैग वाले। इधर without bag right side. Ono tolo tolo ta e talak tolo ai pai. Ngo juta ngam boso tape pila na. Okay, ngo ane abu tolo sungu la angat sima bingtam jita nung tape den ai. Katam jita na. Jita ke mu mabu na ai pai. Abu ka ai. Ko juta ke la kawana mondol malang do pa kuling sino. Oke, so juta petar si adung do, ane abu tunglung kakap to. हेलो, क्या हो रहा है? यहाँ से जब आओगे आप रख के कहाँ घर जा रहे हैं? Juta nga ape do kuna ai. Bulu ke number jiling tari. Ho number ka jima bangala angge tari. लेने के लिए ऊपर जाना। So number ango pai paku, so number 26 number. Sam ka jila kalam balo he nga juta nga so jiling tarik nena. Chukso ngam nyimu ja dari mana ba darip. Mula o chukso tekan tu. Oke, so chaling rikusi. Te ana rik na ai. Kajiling karla putus to ka tuli itaren. Kajin tuli tu siling lai ai. Kate chopej ai. Ka ai, tolo chat ke jai. Tolo cha ai. Si ngul ane abu tung angas kuma bam. Katam jiduna nangul ai. Bula kamut. Anar kang jang chimutus. Si siri cha au alo orang ada bana line dapa si. Orang line dat, payo line dat. Ane so line dat. Line dabat. Seven, seven. Oh, abu ping, abu picha da ta abu. Am picha jang. Lamko tayat ai pai. Kalau line dala, una de. Ma ala urang hamu adube line dala na. Hamu mantu de. Hamu da line dala, piche nyar acha adung nyado, kato adung nyado, ngule line dapa nana. Line dato la ngule piche nyar adung nyado. Oge si piche sini nyapa, video pe are sab lo. Kaya bunyi ka aja nyapa. Sulu sulu nya hai ta sekerji ipa nasi ai. Alo picha adung nya nya. Kapa na? Sia nya le dari. Oge ngule si nam urang be apaku. Oge age e alo ge da abu e video kangam mu kuma bol jona mu kamuk abu jang si tuis lai kula dalam nam urang ung ripan am katam gerinela ai. Te ji me rema te paku urang e. Oge te kaka to side side pura lungsa lungsa aja mapana ai awte na. Nyi doko urang silent. Nyiam kajo mu kumana. Ngo tusla si video mesla ila urang ngo ripan dalam katam geren, ane abu tung kaka to ka ai. Ngul kamalang gam duma dos panela ke jena. Tebe au ngana ti manglong manglong teb kangam de mapana ai. Oge keje si Christian pratna mudung duna Christian gamna. Kajo Baha'i menyi kuba, Hindu ge menyi kuba, oge Muslim ge kama paku, oge Buddhism ge kama paku, Jain ge kama paku. Ngaje Christian pratna mudung duna ai. Ku mana mam ngo si tuli lisla dupana, ini me aku Christian devotional gana bingdung duna, Bible pore pikulan ai. Si pura dharmo akya halal so. Prem maged na tik 12 baji alam madu. O kanang be tik 12 baji jaka adu lagi so na. Mami tadu kuna ai. Mami tadu. Oge mami pigong gojeling tar agi bana. Lagi lingri kusi, bontang kanya to. Alo oge kata si. Ni aja pa. Karjo ke kapi kul lingdung si doko. Adung dung age lingri age su ge. Lingla ila tapkar la ko dola ngo ngri pa name au anyangam na. Wuri si mapane. Katam to so, ila kaya tu ka ai. Age lingdung tu kusi. Lotus Temple, podum phul temple kalana. Tagu alo ga lai tagu beling. Mula kilo tacho do tagu hato la tagu lingkar mo pana. Tagu hal tagu ling mo gre kuna. Kajo aku ling mo kumana ai. So temple so ga land area ko ye 26.6 acres, so ga height to temple le 37.27 meter. Oge seating capacity urang alo nyi 1300, 1300 gu dodu pare. Oge total number of petals tol au to pata te na. Pata te 27 ta gu dopa. Kazai. Oge asu ke number of pools isi nyi ke u atisi nine ta go. Oge diameter of temple 70 meter. Anya kaga miato. Oge sam architect mabue Mr. Fariborz Sahba lana ai, emuk buana sam. Oge tusu tisi marap game 1980 o, 21 April o, oge Unity of Religion halai kula, sam oke December 24, 1986 o memipak nana ai. Oge si hausi Baha'i dharmo ge namla ai ane abu tung na, anya kaga miato ka ai. Pai, wong di pa, kapa re? Baha'i dharmo ge mandir si bu kanam loda jago ben pabo ke. Ai. Om si kanam loda, malang si kakum jado si pa. Abna ai. Dharmo ami ya samule, ai ri mo ja, chila ji kumana. Nya sa al kakum ingi pa ai si. Ma si i malang kakum ingi. Nam mabu jatala ye, teke nyi, uye muspa kunre, nyang te da maram na. Ngule lingri ku si. Ana na kapi bar, ale si pare. Sa kato pula nge danya donyo mingge pakuna. Anya nge kadurik mana manyoku ise. Ngul nyoka si, mang, saksu nyoku sa kato, ngul nyoka nyoku donyi kun mangai adak. Abna ai. Ngul nyoku ambi, ngul di ame loda lang ta te donyo, lang pulo, nyi be maya si make ngule. మనం అయ్యి రావు. మామగారు లెక్కున్నారు చూడు. దా, ఉంటారు కింద. నేను తీయమంటే తీస్తాను. ఏమన్నా కావాలా? లోటస్ ఒకటే ఇంపార్టెంట్ కదా. గార్డెనింగ్ ఎక్కడైనా ఉంటుంది. Epa ajing tulung, ane abu tulung, ngule kapi ku lingdung ne. Oge si angali ya nang mana? Ai, kana mana? Oluku dara dalam suda lingnya lingdung nya adung, perkara katam kibis nam sana. Ale kakinya to, juju bum. Nam me kanga me pai da. Nyoku isi sangar apa. Mulera. Luku de par de na kadi kam. Aku ngazo, aku e. Kaanya. Dharmo bare aku bingtam pak daranya kanya to kamule. Ling de kune ling kuling lingya bingtam pak daranya. Ai, ling de kune kana. Aku. Kato. Ngul kapi kul lingri kun si ajing tulung. Lingri kun abo. Lingri kun elang ngule si. Lotus Temple. Ale kanya to nampam nyi. Anyu mulung lung ge ai. Dharmo lung lung ge oke ngam. Pratna ku tepi kuba ai. Tepi kuba. Anyu mulung lung dharmo lung jano pun pratna me ku mundal ni si. Ngo chase mangpa kuma. Ngule si kapi kula lingri kuna ajing tulung, ale bukula oge si era abe. Nyi ekas tukang pare kata era adung kegu lingdung kegu adung upai do mara. Ngule si lingdung duk nana ai. Temple kapi kula na. Oh ale be kato, ngul Delhi angan siak mau, ane abu tung, especially nampam donya abu e. Oh ane ang hue oge. Nyakam me buru barmenge ku tulung, nul mobile do be ane ngam abuam bangting katam to, angis nyundi kuma bam na sikla Lotus Temple e nul ku Baba ga akar do kola na. Ambing tamji to. Oge ara ale kanya to, ngora video asa asa ke makatam kitar nela. Oh angri kunela ai. Ale do nela ka. Lingri kunela. Ning po nyerla mangda saku mabe nyerla sola donya to. Oge tongne mio anya sol donya to. Oge pata kubung mingma be. Sudum sereng mingma be. Sonya to. Oge ikpuru ka abyu to, haseng abyu to. Anya ja nyakam ang ho morom to. Oge nying hawa anya to ka ai, malang le do isel do ban ka pal.